Master, master. I have, it's, it's very bad news. Ah, Shifu. News hingmo khe khupor. New hingmo khe kta. I have hingmo khe aini tong ou. There is just news. There is no good or bad. Master, your vision, your vision was right. Good hingmo khe kaham. Bad hingmo khe hamya. Vision hingmo khe nuhsaomo. Your vision was right hingmo khe nini nuhsaomo le gboi no. Tai Lung has broken out of prison. He's on his way. That is bad news. Prison hingmo khe alum. He's on his way hingmo khe bung le bini lama wo ba phai tong ou. If you do not believe that the dragon warrior can stop him. The panda? Master, that panda is not the dragon warrior. He wasn't even meant to be here. It was an accident. There are no accidents. Yes, I know. You've said that already. Twice. Well, that was no accident either. Thrice. Accident hingmo khe deramo. Believe hingmo khe khathoimo. Twice hingmo khe wainoi. Thrice hingmo khe waitham. You have said already hingmo khe nung sapai ha. If you do not believe hingmo khe nung khathoi ya ong khe. My old friend, the panda will never fulfill his destiny, nor you yours, until you let go of the illusion of control. Illusion? Yes. Look at this tree, Shifu. Old hingmo khe kcham. Destiny hingmo khe mai bandra. Illusion hingmo khe khathoi kromo. Look at this hingmo khe bo nai di. Let go hingmo khe thangthou. I can control when the fruit will fall. And I can control where to plant the seed. Hiya! That is no illusion, master. Fruit hingmo khe bthai. Fall hingmo khe kraimo ba klaimo. Control hingmo khe saoh mchumo dei khemo. I can control hingmo khe ang mchumo dei khemai ou. Tini ni snunglaimo le basuh nung ha, drao gothe yag sing khe like, share, subscribe akhe bell icon on ri di, video kta phaimo si yag nai ni baoh ye. Khakchang ha.